Lah ueh Brah Ndu đŏng, lah ueh đŏng ma oh nô he têch ngai geh tât ndrel rƀŭn tâm ngih Brah he tâm nar aơ đŏng. Nar aơ jêng nar maak Noel tâm ngih Brah Ndu Bunong he tâm Charlotte yơh. Geh nô săk geh, geh lĕ oh nô Bunong he geh jêng phung mât Bunong, ndrel đŏng phung oh nô ƀă nơh tâm bri hôm. Lor he lăp tâm program, dăn Brah Ndu gŭ ndrel lĕ nau hên kan tâm nar aơ ăn dơi lôch lah ueh. Lah ueh Brah Ndu, lah ueh lĕ rngôch phung chroh. Lĕ rngôch ăp ntŭk têch ngai, nar aơ lah ueh Kôranh Brah ăn ngih Brah Ndu he Bunong Charlotte nkra nau rƀŭn, nkah ndrel Kôranh Brah Yêsu Krist jŭr deh. Lah ueh ma Kôranh Brah hô ngăn ngên. Năm 2025 aơ Kôranh Brah ăn he đăp mpăn, he tơlah âk ntil nau geh găn săk tât. Rlau ma nây ăn he kah gĭt mbơh sơm ndrăng he. Năm mhe ăn he đăp mpăn lơn. Gay ma he geh nau dâk jêng ngih Brah Ndu, rnglăp tâm gop jêng play văch ma têh ma Kôranh Brah. Amen. Amen. Alo, sao? Sao? Lật cái hả? Giờ tao nhớ tao tập lại xem nhiều vậy đường này. Mình coi lật ở đây mà. Mình ở đây được. Anh Áp Bạch, người bye bye. Năm thêm là tết là bác đã đuổi. Maak Noel. Maak ngăn lĕ rngôch oh nô phung chroh he vơt dơn, kah gĭt nar Brah Yêsu jŭr deh, lĕ kuning ma kah gĭt nar. Noel, Merry Christmas. Ngih Brah he tâm Charlotte he Bunong. Jêh lah ueh oh nô geh têch ngai uănh nau maak Noel hên nar aơ tâm Charlotte. Jêh lah ueh nô đŏng. Lah ueh tâm nar aơ đŏng lĕ rngôch jêh he maak ndrel tâm nar Noel. Lah ueh. Say, wave, guys, wave, guys. Hey, don't spray that. Because of this season, you can prepare for your church and prepare to welcome more Christmas. Ƀiălah khân may mâu chuêl ôh, geh maak ndrel ngih Brah Ndu, maak ndrel hên nar aơ. But you still sacrifice your time and come with us and rejoice through this season. Rô mai nơh, khân may mâu chuêl hên ôh. First of all, I know you guys not forget about us. Rlau ma nây, Kôranh Brah mâu chuêl hên ôh. More than that, God has not forgotten us. Măng aơ dăn Brah Ndu Mbơ̆, Yêsu Krist Kon, Brah Huêng Ueh gŭ ndrel lĕ rngôch phung chroh he. And this evening, I ask, may the three God Trinity be with you all this evening. Gâp ŭch vơt ma lĕ rngôch oh nô he tă bơh Greensboro, lĕ rngôch ngih Brah, nơm nti, kôranh nơm nti tă bơh Greensboro, dâk ma hên, hên ma khlay. I would like to welcome all the churches from Greensboro area, all the churches, members, and pastors. Jêh đŏng, lah ueh ma lĕ rngôch jêh ri phung chroh, nơm nti, kôranh nơm nti he Charlotte, nây ma ngih Brah Ndu he đai. And all the churches and pastors in Charlotte area, if you are from Charlotte area, not just this church, all the church in Charlotte that who are come today, stand up and we would like to welcome you all. Yeah. Program hên nar aơ, năng ai mâu rĭng ăp, dăn hên srô̆ ƀư đŏng, gru may, kơt nây kơt nây gru srao tâm nau hên rƀŭn nar aơ. As you gonna enjoy our program, this program that we have, there's a lot of things that we're missing. There's a lot of things that need to be worked. And please remember us in your prayers so that in the future that we can do better for our Lord Jesus Christ. Amen. Thank you. Maak Noel. Merry Christmas. Lah ueh ma Brah Ndu, lah ueh ma lĕ rngôch oh nô râng ndrel nau rƀŭn nar aơ. First of all, thank God and thank you for everyone that, once again, for have come and join us this evening. Nar aơ vơt dơn Brah Yêsu jŭr deh ma neh ntu. Today we rejoice and welcome the birth of our Lord Jesus Christ. Ăn ăp nơm phung he pơk nuih n'hâm vơt dơn Brah Yêsu. Let all of us open our heart to welcome him in our heart. Măng aơ jă phung he dâk yơk mbah ma Brah Ndu, tâm mrô 148. And sing and rejoice song 148. Nar aơ, tâm 2000 năm kăl e nơh, Brah Yêsu Păng ăt jŭr deh sĭt ma phung he tâm Bêtlêhem. Tâm mông nây mâu geh bunuyh gĭt năl Păng ôh. Tâm mông nây đŏng geh đŏng tăng nau Brah, khân păng nkoch nây, khân păng bêng ma nau maak răm, jêh ri răm, yơk mbah Kôranh Brah. Jêh tâm nar aơ đŏng Kôranh Brah Păng kuăl phung he. Păng ăn he yơk mbah ma Păng. Tâm mrô đŏng păng lah: Ơi lĕ rngôch phung chroh, ăn he yơk mbah ma Păng, ăn he mprơ ndrel tâm mrô. Ê lor ma Brah Ndu, ê lor ma nơm nti Sam Păng Măng Ŭnh, ăn he răk du trong tâm Luk bôk 2, trong 20, he răk pe ntil nau ngơi. Sĭt ma khân păng, ma tâm rnê ma Brah Ndu, yor ma khân păng jêh saơ, jêng ma Brah Ndu, jêng ma khân păng. And the shepherds came back, glorifying and praising God for all the things that they have heard and seen as it was told of him. Các người chăn chiên trở về, tôn vinh Chúa Trời về điều họ nghe và thấy, đúng như lời đã bảo trước cho họ. Lu-ca chương 2 câu 20. Lah ueh ma Brah Ndu. Gâp mbơh sơm tâm rnê ma Mbơ̆ Brah Ndu. Nar aơ đŏng jêng nar hên maak kah gĭt nar may jŭr deh ta neh ntu ta ngih Brah Charlotte. Brah Ndu gŭ ndrel tâm program nau hên tâm rnê. May kơl phung mŭnh mprơ tâm rnê ma may. May kơl phung kŭh gưl kŭh đơ̆n ƀư maak ma may. May kơl đŏng kôranh nơm nti.